Shalli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa likulli ummatin ajal. Fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Wa qala Rasulullah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Sallallahu alaihi wasallam. "Aktsiru dzikra hazimil lazzat, ya'nil maut." Sadaqallahul azim. Yang kami hormati, kami muliakan para alim ulama, tokoh agama, yang menengah kuili, imam desa, imam dusun, siagang ri maraenganna, tokoh masyarakat, tokoh pemerintah, punna nia' kinia, tokoh pendidik, tokoh perempuan, siagang tokoh-tokoh ri maraenganna ia tanre kukulle kusa'bu tasitau-tau karaeng. Alhamdulillah, maimaki nakimuji sukkuru' tamattappu karaeng ri hadara' kalompoanna Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sukkuruki nakimammuji tania lanri ammoteranna sari'battanta yareka anatta, insya Allah almarhum Sapi bin Cacang. Tapi sukkuruki angkana alhamdulillah, sangnging napappacinikangki guru baji' Allata'ala sollanna nakinia ampabajiki kalenta, ampabajiki pakkusianta siagang ampe-ampeta. Kasaba'na apa kesempatan tallasa' antu nasareki Karaeng Allata'ala, kesempatan antekamma ibateta, bare akkulleki nasare pappidaya siagang gau' ri usahata untu' lampinra'i sikontu gau' tassalaya ia niaka ri batangkalenta. Jadi, sitojeng-tojenna kasukkuranta anne, alhamdulillah, nasareki jaki Allata'ala kesempatan untu' saling sipapakainga', battuki mae kanne singkamma ngaseng pangunjunginta karaeng. Insya Allah, mudah-mudahan kaniakkanta anne kammaya, ia tau nabokoia i Sapi, ia bainenna, ana'na siagang tutoana, anjo susaya nasambeangi siagang sa'bara'. Kemudian bagi ikatte tuttallasaka niaka kanne, mudah-mudahan a'jari pappakainga' ri katte ngaseng, la'bi pappoleang mange ri batangkalengku. Salawa' siagang sallang pappasalama' maya settomaki karaeng naniparampe to mange ri Na'bita Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah, manusia terbaik buat kita semua. Rupa tau ia tu nijaminga ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala kasalamakanna, tau nitangkasi ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Tapi punna nibungkaraki Al-Qur'anga, pappilajaranga, siagang apa ia napabattua panritata mae ri katte, Na'bita tanre nale'ba' ammalasa', beda punna ikatte. Na'bita ilalang pakkusiang najagai kalenna, ilalang parenta napakalitutui apa ia nisuroang ri Karaeng Allata'ala, kemudian tau tanre dosana nappala' puppuru' ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Maka inne punna nikana tu ngaji ri Na'bita, maka apa ia nagaukanga Na'bita, kita harus lakukan. Manna mamo tanreppa nibaji' dudu, tapi yang jelas apa yang nigaukanga, insya Allah pasti lanioloangi kabajikanga. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah, punna nilangngereki peristiwa passala' apa ia nagaukanga Sapi ri wattunna tallasa', sampai nisarena ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala hidayah, subhanallah, luar biasa, Pak. Na ri tampaka anne karaeng tanre panynyetta tau nikulle nikana tau cilaka. Manna pole tikamma pongoro'na, tikamma bambala'na, mallaka nakke lakukanaki tu cilaka. Tapi punna mate maki ia ri gattanreki toba, ia cilakaki. Tapi punna niakkijaki nasare kesempatan Kare Allata'ala lamminra, dan memang tojeng-tojengki ero' amminra lampamminawangki ri sikontu tau bajika, maka insya Allah bisa jadi kita diterima taubat kita. Apatah lagi di saat-saat kala'busanna tallasatta ia nioloang ri tompo'na anne linoa, nasungkeangki a'rungang hidayah Kareng Allata'ala, nilomo-lomoangi bangkenta a'jappa mange ri tampa' pakkusiang ia napatta Allahu Subhanahu wa Ta'ala, maka insya Allah saya katakan bisa kita mengampuni dosa kita. Karena tidak ada yang tidak mungkin, kareng. Punna dosataja mange ri Kareng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah punna battuki mange ri Allata'ala, siagang sikontu sassa' lalanta, nisururungang je'ne' mata tassungi'-ngitta, ya Allah, inakke minne atannu. Sanna'mi dokkongku, kareng, ero' tonja kusiang, tapi kurangi kuisseng, tapi apamo pale, kareng. Ri kala'busanna anne punna pale, ia lakuoloang ri gau' garringku, kisare tonga rong kesempatang untu' lakkusiang. Na punna le'ba'mo joka kare kisare kesempatang lakkusiang, appala' popporo' kare katte kare barenti kamma nakikamaseang. Saya yakin, dengan keyakinan kita memohon ampun kepada Allah, pala' popporo' ri Kare Allata'ala, Allah akan ampunkan kita. Karena memang Karaeng Allata'ala nasuroki pala' popporo'. Karaeng Allata'ala tanre nakattongko pappala' popporo'na ri sesena tau eroka ampinrai gau'na. Contona, bukti. Nakana Allata'ala nasuroki pala' popporo', "Ya ayyuhalladzina amanu." Inai joka nikana amanu? Tau tappaka. Anre' nikana muttaqin, sikontu tau tappaka, yang penting tappa' mantonjaki, le'baki nigaukang nibacang asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, injo tau tappa'. Nikio' aseki ri Karaeng Allata'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu, tubu ilallahi taubatan nasuha." Pala' popporo'ki ri Karaeng Allata'ala siagang pammopporang sitojeng-tojenna. Jadi, kalau dosaki mange ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, kita mohon ampun, Allah ampunkan. Tetapi punna dosaki ri paranta rupa taua, Allah Subhanahu wa Ta'ala tanre na ammina. Ikatte tompa sipala' popporo', sipammopporang, lampa bisa kita ampun Allah Azza wa Jalla. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, saya tertarik dengan judul yang disampaikan kepada kita. Pastikan tidak masalah ini. Saya tinggi kelasnya, Ustaz. Saya teringat dengan sebuah cerita yang indah, dan insya Allah kisah ini adalah kisah yang nyata tentang passala'na tau kodia sebelum nisare pappidaya ri Karaeng Allata'ala. Teami bicarai passala'na sahabat, kan? Passala'namo tau Je'ne'pontoa. Le'baka accarama beberapa tahun yang lalu, punna tena kusala nanro, ri sitaung allaloa. Anjo wattua bosi katina'bungi nakulampa. Masya Allah, sampai di tempat itu masih hujan. Masya Allah, ri wattunna le'ba' mamo anre' lanimulai acaraya, alhamdulillah, hujan sedikit reda. Kupau bingkanjo, "Pak, Ibu, yakin jiki mange ri Allata'ala?" Nakana, "Iya, Ustaz." Toje-toje jaki? "Iya, Ustaz." Tojeki mari bosia? Nakana, "Insya Allah, Ustaz." Insya Allah, napamarenta Allata'ala. Dalam waktu sekejap, Pak, simbaraki. Kukanami kamanjo, ya Allah, karena keyakinan kita, tanre nia' ragu-ragu, insya Allah, Allah akan kabulkan permohonan kita. Kemudian apa injo wattunna kucarama, garang injo tummoteranga, passala'na, mulami nacarita anne imam masjidna. Ya, saya kamatanji Ustaz, kan? Ustaz, ini kisah yang ingin kami sampaikan. Ini kisah anak muda ini yang meninggal. Ri sitaung allaloa, kareng, masya Allah, Ramadan. Antamaki wattu passambayangang lohoro', ikatte lamae sambayang lohoro', ia akkaroki ri paladanna. Apa nagaukang pole? Appassuluki minumang. Bayangkan pole tangnga alloa ri bulang puasa, naje'ne' es, sare siru', wah, nyamangi. Padahal talle naissengi hakikina anjo nainunga, cera'ji siagang nana. Akkaroke, na tubang ri masiga, "Hayya 'alas shalah." Ia nalele tau karokena. Nibodoi caritaya, karaeng, sitaung pole motereki mae, bulang Ramadan lagi. Subhanallah. Di sinilah hidayah Allah datangkan. Punna bura-bura, karaeng, bura-bura tu cerita, karena saya yakin tidak akan berbohong, karena yang bercerita itu imam masjid, hafal Quran, kemudian para jamaahnya hadir, semua jamaahnya mengiyakan. Tunggala' le'baki sambayang, karaeng, wattu parallu, tassungnge'-nge'ngeki, ngarruki, ia napala' ri pappala' doanganna napau ri tu ta'balaka, "Karaeng, pammopporanga, Karaeng, inakke minne atannu, punna tania Kau pammopporanga siagang kamaseanga, inakke minne lacilaka." "Karaeng, anre jako malla'-malla' mate, tapi malla'-mallaka, Karaeng, laki pantama ri pangngalarroita." Ya Allah, menangis terus. Dan sebab apa yang dibicarakan kepada kami, Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan Allah, natayangi passambayanna wattua, tunggala' wattu natayang jong ri masigika. Begitu luar biasa kalau hidayah telah datang. Pala' popporoki terus. Memohon ampun kepada Allah. Di akhir-akhir kisah hidupnya, tallasa'na, nisaremi garring ri Allah Ta'ala. Tahun itu juga, nisarei garring ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ri garrinna, yang penting kulleji jappa, diimpus ia. Bayangkan punna tu garringa, tau, "Assalatu wassalamu alaik." Biasa tarhimpi ri masjid kan, ini pajappa kase'na. Ih, langsung ini nilarangi ri andi'na. Sikontu tu bone ballaka, nakana apa? Nakana, "Punna garring jajeka, anu ca'diji. Lompoangangi dosaku." Naerangi impusna, karaeng, mange ri masigika a'barajama. Karuaji ngantarai balla'na na masigika. Semua orang mengatakan, "Wah, ri balla' mako." Nakana, "Tena, jaiangangi dosaku, nulompo dosaku. Punna tanre napammopporanga Allata'ala, cilaka. Anne garringku anu ca'diji dibandingkan dosaku." Aduh. Hari demi hari, subhanallah. Nibaca ceritaya, garring-garrinna minne a'jari passabakkang, iaminne nijampuki ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hari Jumat. Sehingga mudah-mudahan Daeng Sapi. Allo Jumat, karaeng. Bari'basa' le'ba' sambayang subuh, bari'basaka, kanami andi'na, "Istirahatki, kaka', na inung pa'balleta." Nakana, "Iyo. Temo ko ragu-ragu, lampa mako marjama-jamanu." "Temo jagaia." Tapi lalampanami sari'battanna, nakana iseng sari'battanna, "Berekkana?" Nakana, "Oi, punna mate nellelloa, di', pauangi tu ta'balaka. Teaki tayangi tu bellaya." "Paling terlambat niawangang, nitarawang naung ri kuburangku, le'ba'na sambayang asara'." Subhanallah. "Nakutteki kana sambarangi, Kak." Nakutang, "Rapasangkuji." Tidak ada tanda-tanda bahwa akan meninggal pada hari itu, karena memang ceria sekali, ta'muri-muri. Siaranganji murina mange ri andi'na, andi'na sementara lampa ngaseki tau ri balla'na. Masya Allah, sebelum masuk waktu Jumat, bisa ini kemungkinan besar menghembuskan nafas terakhirnya. Apa nabuntulu' taua maya'na mami, karaeng? Dalam posisi yang terbaik, dengan senyuman yang indah, nacarita juga tau imanna, nakana, "Songoka, karaeng, a'rete-rete sikikanna ri." Riabang. Riabanna. "Je'ne' matanna ri sa'rita kawanna, bibiri'na ta'muri, nakalosang kalototo'na." Kenapa dia kering? Karena di akhir hayatnya penuh dengan taubat. Jadi bibir yang sering bertaubat dengan ucapan-ucapan zikrullah, maka dia akan mengering saat meninggal dunia. Karena apa? Diberikan keistimewaan oleh Allah. Husnul khatimah. Semua tanda-tanda yang dibuka di kitab, yang disampaikan oleh Rasulullah, tanda husnul khatimah ada pada dirinya. Dan saya yakin, beliau ini, anak muda ini, dalam keadaan husnul khatimah. Kenapa? Ada tiket yang didapat dari Rasulullah. Apa tiketna, karaeng? Tiketna mate ri bangngi ri allonna Jumaka. Ramadan adalah bulan yang paling mulia. Tapi Rasulullah tidak pernah menyampaikan bahwa orang yang meninggal pada bulan Ramadan akan bebas dari azab kuburan. Tetapi khusus hari Jumat, apa kata Rasul? "ما من مسلم يموت يوم الجمعة أو ليلة الجمعة إلا وقاه الله فتنة القبر." Inai-nai tau tappa', ini I Syafi termasuk adalah orang yang yakin. Karena di akhir hayatnya, masya Allah. Iya, sesuai dengan pengakuan tadi, Karaeng, deh. Subhanallah, menginjak kakinya ke masjid, bertobat. Ini siapa yang tappa', seorang mukmin ammoterangi ri allonna Jumaka, أو ليلة الجمعة, atau ri bangnginna Jumaka, إلا وقاه الله فتنة القبر. Nipalappasaki battu ri pitina'na kuburanga. Masya Allah. Ini kedudukan anne hadiseka, nakanai ulamana Saudi Arabia, Ibnu Ba'as mengatakan hasan sahih. Tapi pappinyamang ia nisareang tau matea ri allonna Jumaka ri gau' tappa'na, assiagang atau ri bangnginna Jumaka, sangkammai kartu nenne punna kartu data unlimited. Na ia nagappa sampenna battu allo kiamaka. Nipalappasaki battu sessana kuburanga. Nipalappasaki battu sikontu paroidina kuburanga. Punna tau tappa' mate. Dan insya Allah, semoga inilah yang didapati oleh Syafi'i dengan hidupnya di akhir hayatnya sakit, diberikan sakit. Jadi garringna antu tutappa' kagarring adalah merupakan penggugur dari dosa-dosanya. Tapi punna dampak adalah pakkala. Jadi mudah-mudahan Syafi'i ini mendapatkan tiket yang disampaikan oleh Rasulullah. Apakah kita tidak bisa dapat hal yang seperti itu? Bisa dapat. Meskipun kita tidak meninggal pada hari Jumat, tapi haruski nijagai, nipakalitutui apa ia naparentahkanki Allah Ta'ala, apa ia nasunnatkanki Nabita. Teaki nikana eroki pangngamaseang, na tanre nigaukang nigau' apa ia nisuroangki. Jai tau ero' salama', tapi tanre napasalamaki kalenna. Jai tau angngani, nakua nakke sibijaki, tapi tanre passambungang passibijanna. Umpamana, nakke sibija ri anu, bisa buka menarena, na butang berkusung. Isi apa jadi balik? Iya. Nah, beliau menyampaikan kepada saya, "Nakua nakke tutu rateang tommi ri lino." Nasaba' jarena matoangku. Iya, betul-betul, ternyata rateang dia, dan saya matoangku. Iya, pulang berpikir, itu dia sumpah deh. Subhanallah. Itu betul-betul tau ratea. Jari punna nia' tau ngai nakana, "I Pa'rambirewa bijangku." Itu hari saya tanya, "Kissengi sari'battanna Pa'rambirewa, ya?" Nakua tanre, berarti kan ketika nyanyi jaika. Nama Tuhanku sari'battanna. Jari punna niaki ngani, nakke sibijaki, tantu niissengi sikontu, yang paling tanre tallu ini sembijanna, tau banina, seperti juga Rasulullah. Nakke umma'na Nabita. Tassara salawattu,